Imashpata rumi? Payka ninan ushaytami ñukanchikmanka shuk hatun ushaytami karan. Chaymi paytaka shutitaka hapishkanchik, rumi shuti kachunpish hapishkanchik, samaytapash karan. Tukuy nalikunatapashmi anchuchin. Chaymantami paytaka rumi shutita churarkanchik. Payka ninan ushaytami ñukanchikmanka shuk hatun ushaytami karan. Pitak ñukanchik tayta mamakuna? Rikunki wawaku, ñukanchikka kaypi Pachamamawan chakrurishkami kanchik. Kay ruraykunapimi ñukanchikka Pachamamawan pakta kanchik. Kaypika ñukaka Inti Taytapak shinallata shuyushkatami kaypika sirakuni. Shinallata kay pankakuka ñukanchikpa kawsay pacha, verde pachapi kawsaytami sirakuni. Kaypika shinallata kaypi shuyushkaka shinallata Yakumamapak shuyushkami rikurikun. Chayka chay tullpukunatami rikuchishpa ñukanchikka chakrurishpami kawsanchik. Chaymantami ñukanchikka Pachamamawanka mana ladoyashpa kawsanchik. Pachamama mana shuk ladoman, ñukanchik shuk ladoman mana kawsanchikchu. Ñukanchik warmikuna, karikunaka, runakunaka tukuymi Pachamamawan pakta kawsanchik. Ñukanchikpak churanakunapi chaymi ñukanchik kay Pachamamataka ñukanchikka shinchiyachishpa kawsanchik. Chayka chay yuyarikunaka kay Pachamamaka ñukanchikwan pakta paktami tiyakun. Chaymi kaypika shina tukuy tullpukunata rikunakunchik nachu, shinallata kay puchkakunapi, kay shinallata sirashkakunapi, imalaya sirashkakunapish Pachamamaka paktami ñukanchikwan kan. Chaymantami ñukanchikka Pachamamataka punllanta yuyarishpa, hatun Pachakamata yuyarishpa kawsashkanchik, wawaku. Chaymanta kaytaka ama sakirinki, ama ladoyachinki Pachamamataka, Sisari, nishpami kaytaka nikuni. Kay tukuy wawakunata, tukuy shinallata kati wawakunamanpash kay ruraykunaka paktami rina kan, Pachamamawan pakta kawsankapak. Shinallata ashtawankarin karikunaka kayka paykunaka tiyarishpa sikiwan makiwanmi awan. Shinallata kaykunaka paykunapa rurashkami kan. Tukuy wiwakunata, tukuy shuyukunatami kaypika shinallata ña killkashka kan. Chaykunatami rikuchin. Kay ruraykunapimi, ñukanchikpa ruraykunaka, ñukanchikpa Pachakamaka, Pachamamaka pakta tiyakun. Chaypimi yuyarinchik imakunalla tiyashkatapish kay sirashkakunapi, kay shinallata kari mashikuna awashkakunapimi tukuy pakta tiyanakun. Chayka chaykunatami rikushpa katina kanchik, wawaku. Mana kunan ñukanchikka papelpi killkashkakunallataka rikunachu kanchik. Kaykunapipash tukuytami willachikun. Imashinata kaypika killkashpa pay taytakuna, ñawpa taytakunaka killkashpa ñukanchikmanka sakin. Chaykunatami rikuna kanchik, Sisari. Shinallata kaypipash sisakukunawan, kaypi wiwakukunawan, kaypi shinallata tukuy ñankukunawan, tukuy shuyushkakunatami rikurikun. Chaykunamantami ñukanchikpash, warmikunaka, karikunapash, runakunaka kaypi killkashpa sakinchik. Chay ñukanchikpa Pachakamakunaka tiyakunmi. Mana sakirinachu kanchik, mana kunkanachu kanchik, wawaku, kati kati wawakunamanmi willachishpa kaytaka katina kanchik, Sisari. Shinaka chay willachikunawan katikunki kanpash, Sisari, ama sakirinkichu, kashnallata ruraykunapi rikuchishpami katinki kati wawakuna shamukpipash, wawaku, chaytami ñukaka nishpa sakini. Kaykunata rurashpaka sumak kawsaypimi kawsanchik. Kay ruraykunaka, kay sirakuykuna, kay awakuykunaka mana nuncapish tukurinkachu. Chayka ñukanchikpa ruraykunaka shinchi shinchi rurashkakunami kan. Tukuy Pachakamata ñukanchikka rurashpami ñukanchik kawsaypi charinchik. Chaymantami shinallata runakunapika tukuy runakunami sumak kawsayta charinchik. Ruraykunapi, shuyuykunapi, tukuypimi kaykunataka charinchik, wawaku. Shina kashpaka kay ruraykunataka mana sakishpa ñawpaman ashtawanka kay ruraykunawanmi pakta kawsana kanchik, wawaku. Shina kashkamantami kay ruraykunaka sumak ruraykunami, Sisari. Shinaka chaykuta ashtawankarin rurashpa katishun, Sisari. Kikinpash shuk wawakunawan ashtawan rurashpa katinki, Sisari. Kaykukunaka kuyaylla llukshinllami warmi wawakuna sirashpa, warmi makikukuna sirashkaka kuyaylla, ñukanchik maki propiowan, mana imapish antakunawanka siranachu. Ñukanchik maki sirashkakunami ashtawan hampi kan, ñukanchik maki sirashkakunami ashtawan ñukanchikpaka alli kan, alli samayta karan. Chaymantami kaykukunataka shinanakunchik, wawaku. Shinaka kashna shina katinki, Sisari, kay ruraykunataka rikukunki. Kan rikukushpaka kashna shinallata kanpash rurashpa katina kanki, nishpami mandani, Sisari. taka shinchiyachishpami katina kanchik. Ama kunkankichikchu kay rurashkakunataka. Kikinkunaka kayta ñawpaman apachunmi shina rurashpa sakikuni, wawaku. Shina kashkamantaka kaykukunataka shinchi shinchi ñawpaman apashpa katinkichik, wawakuna. Shina kashkamantami kayta sakini, wawakuna. Kaypillami sumak kawsayka tiyan. Shinallata ama shuktaka maskanakunkichikchu. Shuk ruraykunaka mana allikunatapashmi yachachin. Shina kashkamantami kay ruraykunata ashtawanka rurashpa kawsana kanchik. Kayta kunkashpaka, ñukanchikpak shimita kunkashpaka, Pachamamapa wawakunaka chinkarishunmi. Pita ñukanchik Pachamamataka kamanka? Kayta rurashpami Pachamamata kamashpa katita ushashun. Ama kunkanakunkichikchu, shinchiyanakunkichik, tukuy wawakuna. Runakunaka kaypimi kanchik, kashnami kanchik, wawakuna. Que la tierra esté con su alma en paz. Nunca imaginé un sueño feliz, que la tierra esté con su alma en paz. Los códigos y las sabidurías que se encuentran en la Pachamama son nuestras formas de aprendizaje, y por ello los runakuna estamos aquí. Kaypimi Kanchik se despide de ustedes. En el próximo encuentro compartiremos la visión de los pueblos indígenas sobre nuestra Yakumama, nuestra madre agua. Yupaychani.